Kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, yua kơ pôl pôl nhŏng oh jê̆ tai. Jơ phŭt măng âu bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei ăn bơ̆n 'ni tai dơ̆ng, bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei, kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei thop kă lăm sơ̆p hla ar Yôhan mă mônh. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei bơ̆n pơtơm hŏk pơhrăm bai sơ̆p hla ar Yôhan mă mônh đơ̆ng jơ phŭt 'nâu, dĭng đĭ kĕ kơ sơ̆p hla ar Yôhan mă mônh, bơ̆n pơhrăm hơdai sơ̆p hla ar ƀok Markôs. Bơnê Ƀok Kei-Dei ăn bơ̆n, mă hơdrol bơ̆n pơhrăm sơ̆p hla ar mă mônh 'nâu. Pinh tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist, tuh ăn đĭ đăng kơ lu bơ̆n, bơ̆n đei Yang 'Lơ̆ng Sư gơh tơgŭm bơ̆n, gơh pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei hlôh wao păng arih pơm kiơ̆ nơ̆r Sư, plah chang gô Sư wih wă jur iŏk bơ̆n tơ anăp mônh kơnh. Tih kâu mục sư Thư yŏng dêh yua kơ gơh ƀôh hơdai lu bơ̆n, gơh pơma hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei kơ lu bơ̆n lăm jơ phŭt kăl âu. Bơnê Ƀok Kei-Dei ăn bơ̆n đei pơhrăm lăm jơ 'nâu lăm sơ̆p hla ar Yôhan mă mônh. Hơdrol bơ̆n pơhrăm bai minh blŭng a, na bơ̆n roi ƀiơ̆ kơ sơ̆p hla ar ƀok Yôhan chih 'nâu. Bơngai chih sơ̆p hla ar Yôhan mă mônh 'nâu, wă khan minh 'nu bơngai anăn sư Yôhan. Sư nơm bơih bơngai jơ̆ng ƀang Kră Yang Yêsu Krist krao sư. Sư nơm kư̆m hơdrol hloh sư wă đei kiơ̆ Kră Yang Yêsu nơm sư đei pơm chă ka, wă khan Pêtrôs, Andrê, Yakơ, Yôhan. Puăn 'nu nhŏng oh lu sư noh bơngai chă ka. Kơplah Kră Yang Yêsu bơ̆ jang tơ ala teh 'nâu sơ̆, Sư đei krao Andrê, Pêtrôs, na Yakơ păng Yôhan kiơ̆ Sư. Lu sư achăng lê̆ bơngai jang kơ sư kơdih, sư kiơ̆ Kră Yang Yêsu, wă khan kiơ̆ Kră Yang Yêsu, sư hŭt đĭ tôm tơdrong mă sư đei kơdih noh, sư bơ̆ jang Kră Yang. Lei na Yôhan bơih bơngai mă lăp hloh đĭ đăng kơ lăm lu jơ̆ng ƀang đei kiơ̆ Kră Yang Yêsu. Ngoai kơ sư ưh kơ đei bơngai bu mă lăp tơdrong noh, wă khan minh 'nu sư đĕch, na sư lăp hloh đĭ đăng kơ lăm lu jơ̆ng ƀang. Na sư nơm mơ̆n kư̆m đei minh 'nu bơngai mă jê̆ Kră Yang Yêsu dêh. Sư kư̆m đei minh 'nu bơngai mă Kră Yang Yêsu Sư 'mêm. Sư bơngai mă kiơ̆ Kră Yang Yêsu, na Kră Yang Yêsu 'mêm sư dêh. Tôm tơdrong kiơ Kră Yang Yêsu kư̆m đei roi kơ sư, chôm bơ̆ sư, wă sư gơh bơ̆ jang kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă tơ anăp kơnh. Na sư chih 'nâu wă khan chih ăn kơ lu bơngai mă lăm khul hnam akŭm, chĕp chă. Sơ̆p hla ar chih 'nâu. Na sư chih layơ 'nâu, kiơ̆ kơ thơ 'nâu chih na dang sơnăm 85 truh 90 đơ̆ng rŏng kơ Kră Yang. Sư chih sơnăm 85 truh 90 đơ̆ng rŏng kơ Kră Yang. Na tơ hnam akŭm plei Êphêsô, hnam akŭm sư wei lăng tơ anih noh. Na sư chih kơnhăm, chih kơnhăm sư khan pơm kơ bơngai lui đei đon lui kơjăp păng bơtho 'nĕ kơ kiơ̆ lu bơngai bơtho hơlĕnh pơdăr. Wă khan sư bơtho kơ lu bơngai lui, wă kơ lu bơngai lui đei đon lui kơjăp. Noh mă minh, mă ƀar na sư bơtho gah tơdrong wă kơ huay kơ lui kơ lu bơngai mă hơlĕnh pơdăr. Lei 'nâu kơnhăm kơ thơ ƀok Yôhan sư chih thoi noh. Lei trong tơm sư lăm Yôhan mă mônh 'nâu chăl 5 trong 13 trong tơm. Chih thoi âu sư khan: Inh chih kơ iĕm kơ thơ âu kơ lu iĕm bơngai mă lui kơ Yêsu Krist Kon Ƀok Kei-Dei, wă kơ iĕm băt nhen iĕm gô arih ling lang păng Ƀok Kei-Dei. Pinh đŏk kơ bơ̆n păng nhuăt dơ̆ng: Inh chih kơ iĕm kơ thơ âu wă kơ iĕm bơngai mă lui kơ Yêsu Kon Ƀok Kei-Dei, wă kơ iĕm băt nhen iĕm gô arih ling lang păng Ƀok Kei-Dei. Nei wă khan tơm sư, sư chih 'nâu wă kơnhăm wă kơ bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist Kon Ƀok Kei-Dei, păng wă kơ bơ̆n băt nhen bơ̆n gô arih ling lang hăm Ƀok Kei-Dei. Noh bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n klah song lăm sơ̆p hla ar 'nâu sư đei tơdrâu tơdrong tih wă bơ̆n băt, thoi âu. Mă minh na, pơih nơ̆r pơma đơ̆ng chăl 1 trong 1 truh trong 4. Mă ƀar na, sư chih kơ tơdrong hơdah păng măng mu đơ̆ng chăl 1 trong 5 truh kơ chăl 2 trong 29. Sư pơma kơ tơdrong hơdah păng măng mu. Mă pêng na, sư pơma kơ kon Ƀok Kei-Dei păng kon yang kơnê̆ đơ̆ng chăl 3 trong 1 truh trong 24. Wă khan pơma kơ kon Ƀok Kei-Dei păng kon yang kơnê̆. Mă puăn dơ̆ng, đơ̆ng chăl 4 trong 1 truh trong 6. Đơ̆ng chăl 4 đơ̆ng trong 1 truh trong 6 na sư chih kơ gah tơdrong Yang Bơhngol 'Lơ̆ng dah yang nai đĭ. Hơlen thoi ei, mă pơđăm sư chih kơ tơdrong 'mêm Ƀok Kei-Dei păng tơdrong 'mêm bơ̆n kơdih, đơ̆ng chăl 4 trong 7 truh trong 21. Tơluch 'nâu wă khan tơdrong lui kĕ jei, đơ̆ng chăl 5 trong 1 truh trong 21. 'Nâu wă khan lu bơngai tơm đei chih roi noh. Yôhan, Kră Yang Yêsu, lăm sơ̆p 'nâu đei đăm chăl păng 104 trong. Đei đăm chăl păng 104 trong. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. 'Nâu bơ̆n bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n mơ̆n, bơ̆n kơdih đei mơ̆ng bai 'nâu, wă bơ̆n pinh Ƀok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n, lăm tơdrong hŏk pơhrăm sơ̆p kơ Yôhan mă mônh 'nâu. Bơ̆n pinh tơdah bai 'nâu mơ̆ng hei, pinh bơ̆n đăng ký păng chia sẻ video 'nâu, wă kơ lu bơngai lui bơ̆n lăm tơring năr bơ̆n kơ păng hlôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei, arih kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, tơdrong pŭn hiôk Ƀok Kei-Dei tuh ăn kơ bơ̆n, kơplah bơ̆n oei tơ teh 'nâu.